Mơ̆ng anei kơ mơi kơ bni bi păng mĭt wa, ƀuôn sang khăp ing. Tơlơi anei ta ƀuh lu kơ tơlơi dleh dlan, kơ tơlơi hdĭp mnuih ta, ta dleh dlan mĭt wa. Yua anăn mơi dôk anih kơ ta anei mơi kiăng yăl dliê hăng tơlơi ruă ruê, hăng tơlơi hdĭp lu mnuih ruă ruê kơ tơlơi khăp, ruă ruê kơ tơlơi đăo, leh ruă ruê hăng tơlơi krŭ. Yua anăn bi păng ană tring ah, tơdah ih tui sem, bi ih tui dlăng, ih ƀuh lu tơhnal. Tơlơi khăp tŭm ƀai mbah đuč, tơlơi krŭ pơhiăp rup, pơdah kơ rup đuč, čô pô ƀuh ngă ôh. Yua kơ tơlơi kơ mơi kiăng yăl dliê anăn lĕ, yua dah kâo găn lu, bi čô kâo ôh găn lu ayŏng adei plei pla ta. Djŏ dôk sang krư̆, tơnap tap, yua kơ ayŏng adei plei pla dôk kdăp, tlei dih, čar dih, pơdah čar anei. Anăn mơ̆ng anei mơi kiăng yăl dliê, anăn pap ñu lah, anih mơi dôk anăn lu tơlơi ngêñ tâo arăng dôk anăn rê pơtlon anei yơh dah. Yua kơ tơlơi. Kơ mơi kiăng pơdah, mơi kiăng yăl dliê. Kiăng kơ ană ƀuôn sang thâo krăn. Ană plei pla ta kơ thâo ƀuh, kơ bi păng bruă. Hăng tơlơi khăp kơ lăn čar. Hiam pă tơlơi khăp. Yua anăn tơlơi khăp mă ta ƀuh hăng tơlơi lu tơlơi plư ruă đuč, ƀuh mâo bruă sĭt tơ anăn ôh. Yua anăn ană mnuih ta lĕ ƀuh mơi kơ khăp, mơi khăp bi mă kơ đĭ čar, mơi dôk tơkưn nanao yơh. Kiăng tañ kiăng bruă ñu lĕ. Mơi dôk hŏng Yuăn tơnap yơh, dleh dlan yơh. Lăn ta abih Yuăn sua, hma ta abih Yuăn mă. Kyâo ta pơtâo ta abih Yuăn čôr ƀơ̆ng yơh. Ană biă ta ngă hlŭn, yua anăn mơi kiăng bi mă kơ đĭ čar, săm pơ đĭ čar ƀu thâo kiăng ôh ñu lĕ. Ƀuh yơh. Hiam tơlơi khăp anăn, tơlơi khăp anăn pơdah pô mă ƀơh, dah tơlơi khăp ƀai mbah đuč. Tơlơi khăp anăn mbah đuč. Tơdah ñu thâo leh kơ tơlơi anăn yua kơ ñu ƀu kơ ngă lĕ. Rơnŭk đưm dih. Ih djă phao ktŏng, rơnŭk đưm dih ih nao pơdlai. Anei yơh. Nao pơčĕ čan. Sa rơnŭk anei kơ ih ngă. Rơnŭk anei lĕ ih knŏng đăo. Leh dơ̆ng hăng tơlơi gum gôp, ih ƀu dưi ngă lei. Ƀu hiam pă lĕ arăng thâo krăn kơ bruă lăn čar lĕ, ayŏng adei. Yua anăn tơlơi anei mơi kiăng yăl dliê, ruă ruê tŭm nŭm. Hăng tơlơi hdĭp kơ ană mnuih ta. Tơlơi hdĭp mnuih ta ƀuh lu pơmă. Tơlơi khăp tăp mă đuč, tơlơi mplư yơh, pô lu ñu. Pô ƀuh lĕ pô ƀuh mơh. Pô thâo lĕ pô thâo. Pô mâo lĕ pô mâo. Pô nao lĕ pô nao. Yua msĕ anăn, mĭt wa. Tơlơi hdĭp mnuih, yua mnuih thâo jing. Bruă kơ đĭ čar ƀu djŏ lĕ ƀu mâo, đa lĕ hiam pă bruă lĕ ƀu mâo kiăng dah. Đa lĕ dôk ƀă Mi leh diñu. Hiam pă ñu lĕ, dôk ƀă Mi anăn ta ñu lĕ, ta lông lăng kơ ñu lĕ. Ta anei tơña lăng Mi, tơña lăng Prăng, Prăng ơ ta ngă brei, Prăng Mi, Mi ơ ta ngă yơh. Ƀu pap ñu mĭt wa, kơ tơlơi ta ih hiăp. Ih brei kơ ană ƀuôn sang hmư̆ ta rơngot. Hiam ta ngă bruă ta ngă brei kơ Mi hă, ƀiădah ta ngă kơ pô. Mi hă dôk sang krư̆, ƀiădah ta dôk sang krư̆. Mi hă arăng mă lăn ala, ƀiădah ta arăng mă lăn ala. Anăn brei thâo sem pơñen, ƀuh klă. Bruă dưi hă ƀu dưi yua ta pô, ƀu djŏ bruă dưi yua kơ Prăng, ƀiădah dưi yua kơ Mi ôh. Yua anăn. Anăn kơ ƀuh lăng tui arăng lĕ ta lông lăng. Bruă kơ đĭ čar ta ƀu thâo lông ôh. Hiam ih lông kơ đĭ čar. Đĭ čar arăng ih lĕ niam tơpul apui ih ƀu thâo lông, ih mă apui ih čuh lŏ. Tơkai ih tơngan, thâo ƀu ƀơ̆ng tơkai tơngan. Bruă kơ đĭ čar ƀuh mâo phara lei. Yua msĕ anăn, mơi kiăng ruê kơ bi păng ană ƀuôn sang ta tơpê thâo pơñen ƀuh pơklă, ană mĭt wa khua mduôn ta dôk čar Mi leh. Kiăng thâo leh, lĕ ta lông lăng. Tơlơi đăo, hăng đĭ čar ta ƀu thâo lông ôh. Anăn ih lông lăng kyâo pơtâo, ƀiădah, mŏk pơñan ih, ih teng lăng, miah, ih kĕ lăng, anăn yơh, ih thâo lông anăn. Pơ anei lĕ bruă đĭ čar dơ̆ng, lĕ thâo lông dơ̆ng. Leh dơ̆ng kiăng ta tơña arăng, arăng lĕ dưi kơ ta ngă. Hiam pă kơ tơlơi anei. Yua anăn brei ta pơmĭn pơñen, ƀuh pơklă ayŏng adei ah, plei pla. Anăn tơlơi mơi kiăng tŭm klŭm mơi kiăng ruê bi păng bruă ta năm đing ôh săm tan lĕ kơt nao yơh. Bruă dưi ƀu djŏ yua mơ̆ng Mi, ƀiădah ƀu djŏ yua mơ̆ng Prăng ôh, tơlơi dưi yua kơ ta pô. Leh dơ̆ng tañ hơkah. Yua kơ ană ƀuôn sang ta pô, yua lu ară anei ană ƀuôn sang ta ur krao ta čŏk hia, čŏk hia đuč, ta ur krao đuč, ñu ƀu ngă ôh. Dah tơlơi yua kơ ƀu ngă ƀu mơi kơ mâo prăk ôh lah. Yua kơ ƀu nao lah, mơi kơ ƀu dưi ngă ôh arăng mơi dôk ƀlă tơngan arăng, ƀu yơh. Tơnăn yơh ñu pơhiăp. Yua tơnăn yơh pih păng prăk. Ta ƀu mâo pô hlei ôh. Arăng kiăng brei ta đuĕ đai ta khăm ngă. Pih păng ta tnap sel đuč. Arăng mnuih ta mnuih mơh. Arăng mnuih arăng hiam pă arăng tui hiăp. Ta hiam pă mnuih ta tui hiăp. Ta mĭn yơh mơh. Anăn brei anei lu tơlơi ngêñ tâo rơđuă anei reh, mơi pơhiăp anei arăng pap ñih, ană ƀuôn sang ta hmư̆, ƀudah ôdah. Tơlơi anei ta ƀuh lu yơh, tơlơi klih tlan. Ană čar kmar ta lĕ tŭ đing. Tăp năng hur har kiăng yơh. Săm ƀu thâo či lian. Tăp năng thâo yơh lian huĭ kơ dji. Mă mơ̆ng tuan dji. Anăn dơ̆ng lŏ kơ lĕ tơlơi hdĭp ta, tơlơi tnap ta. Yua ta pô, tơlơi hdĭp ta yua ta pô mơh. Đa lĕ kơ jao kơ Aê Diê yơh. Aê Diê brei kơ ngă. Aê Diê yơh, kra brei. Khă dah ta jao Aê Diê kơ Aê Diê kơ anei ih yua lĕ hơrei pluh wăt mơ̆n mĕt wa yang tĭng, yang tĭng. Ih ƀu ngă, ih hiam či ngă. Ih ƀu nao ôh. Yua kơ Aê Diê ñu brei tơlơi mĭn ta lĕ. Yua kơ Aê Diê tăp rơkai, tăp tơngan ta lĕ. Dư ih sĭt yua lĕ, ta ih ƀu ngă. Ƀu djơ̆ ih lĕ, ô Aê Diê, ô Aê Diê, ih mâo brei kơ săk mâo, ih nao ngă hma, ih mâo ƀơ̆ng. Đĭ čar ta anăn lah, ƀu djơ̆ lĕ, ô Aê Diê. Arăng nao krao lăn čar, arăng mâo mnuih rơpeh. Dah arăng krao ih. Kiăng, Aê Diê ngă, ƀu djơ̆ ƀu dưi ngă, tui pih păng. Săm dah ñu brei ih tơlơi dưi anăn ih ƀu thâo wê lăn čar ih sĭ ƀơ̆ng ană băl pla ih pơjing ƀuôn sang ih. Ih ƀu mâo găn tơlơi knap ôh lĕ. Tui kơ mơi dôk pơthai anei thâo mơh. Lu yang tơ rê pơthai. Lu đa klĕ yua găt, yua ñu mâo găn mơ̆ng Việt Nam ñu mâo găn tơlơi knap ôh. Arăng mâo krư̆ ñu anei, arăng mâo čăm piêng ñu anei. Ñu bưp lĕ thai anei ñu mă bruă arăng anei, hiă tla prăk phŏng, prăk ia, prăk sang. Ñu mnăm ñu đa klĕ yơh. Ñu lĕ pla kơ dôk Việt Nam dê ăt, ƀu yơh. Mơ̆ng plung ñu rê ƀu lĕ ta hur har tăm. Hiam arăng tia kơ ñu. Yua kơ ih rê pơthai, yua arăng tơ juă ñu lĕ, yua tơlơi đăo, yua lăn ala. Ƀudah ih păt klĕ hiam pă ih lĕ. Hiam pă arăng brei klĕ, hiam pă ñu lĕ. Dah kơ păt klĕ kơ dji yơh. Ih ƀu yơh. Ñu khăt anăn. Săm ñu pô lĕ dôk tăm ƀai thai tăm bưp klĕ tnap ñu pô mă klĕ. Ƀu ñu thâo mă dji yua kơ ñu klĕ. Anăn tơlơi ñu ƀlŏr ñu pô đuč. Anăn arăng lĕ tơlơi đăo mâo khă ôh. Prăk ngă ta mâo phŭn lĕ. Yua anăn anei mĕt wa, ană tring ta ƀuh lu kơ tơlơi dleh. Kơ ană čar kmar ta lĕ tơlơi mĭn ñu. Pêr ƀu mă. Yuăn pia anăn không làm đòi có ăn. Pih păng prăk ta mă wa, ta mâo ƀơ̆ng. Ƀu mâo pô hlei ôh brei ta đuĕ đai. Aê Diê ñu khăp mă kơ mnuih ta. Ti kơ pô, kơ ƀu thâo kơ anăn kơ sĭt truh čar Thái anei yơh. Kơ mĭn kơ dji sang krư̆ yơh. Lĕ kơ mĭn dơ̆ng kơ kăn tui lĕ truh pơthai, hiam pă mâo prăk truh pơthai. Yua mta pô ta tui duah, tui sem, ta či mâo yơh. Pơ arăng hiam arăng, pơ ta hiam pă, hiam pă arăng truh pơthai, mâo hiam pă arăng tui hdĭp, tui bi ƀơ̆ng čem mâo ană kơ hlăm. Tui tla sang. Pơ ta hiam ta. Anăn ta khŏm pơmĭn, pih păng. Ta ƀu djơ̆ tŏ kơ Aê Diê, Aê Diê brei leh tơlơi myun ta. Aê Diê ñu brei tơlơi myun lu prăk. Ih, joh tơkai, joh tơngan, Aê Diê brei ih. Mâo sa wă ñu ƀơ̆ng, arăng hiu piơr ih. Yuăn pia ăn xin, ƀuh ñu mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơh. Pơ ih ta anăm mnuih ñu arăng pral leh. Mâo pran jua Aê Diê brei ih mâo pran jua. Yua, pơ păk pran jua pô dih pô anei yua ih mă prăk. Aê Diê djru ih leh anăn. Ƀu djơ̆ ôh prăk mơ̆ng adai dih piar ih. Tơdŭng mơ̆ng ngŏ tăm ih hĕ prăk ih pui ƀơ̆ng anăn mâo ôh. Ih ngă ñu mâo ană tring. Ñu anăn kâo hiăp anei lĕ ƀu djơ̆ hiăp. Rĭm pô lŏ kâo hiăp đa số mnuih ñu dôk ƀuah anei. Prăk đĭ čar anei ƀu jing đa. Kơ̆n mơi anăn tơña lăng Mi ƀơi. Mi brei kơ mơi ngă. Ih ƀuh yơh. Lĕ ƀlŏr. Leh dơ̆ng, ană ƀuôn sang kơ kăi mơh, ta ƀuah. Prăk ta anei ƀu thâo jing ta jao Aê Diê wĕ, knŏng ta yua lĕ Aê Diê yơh. Aê Diê yơh brei tơlơi dưi kơ ta, ih ƀuh yơh. Aê Diê ih yua lĕ kơ, ih ƀu ngă. Ñu thâo jing. Yua anăn pih păng prăk ih ngă ah. Anăn dơ̆ng ta. Aê Diê ñu mâo brei leh pih păng mnŭk mơr mnŭk đưm dih. Pơ ta ih lĕ Aê Diê khăp. Aê Diê khăp pap, Aê Diê khăp yơh, ih ƀu ngă hiam pă. Rơnŭk mâo ih đưm ih thâo, rơnŭk hlâo dih, hră phŭn dơ̆ng ih dlăng yơh. Knŏng tơdah ôh mâo, mâo ih pơdah prăk ngă ƀu nao hiam pă, ñu dưi rơkâo mơh ih rơsĭ mriah. Ñu ƀu dưi lah, ñu mngă, Aê Diê mâo ih rơkâo, leh ñu yua đức tin và hành động. Ñu taih kơ jơnia ñu yơh sĭ anăn pơh đuĕ tui ană plei plah ană ƀuôn sang anei yơh. Pơ ta anăn ñu taih ta kăn ngă lĕ mơh. Ñu ngă hlŭn arăng ta kăn ơ lĕ mơh. Kơ lĕ ô Aê Diê, Aê Diê plah kâo. Anăn lĕ dê kâo kiăng ngă liăn, kâo liăn biă kơ ană ƀuôn sang brei ta thâo. Anăn hră tlei dleh. Arăng rŭ ruê, sa čô pô tha tŭ sa giăm êa, hang êa. Anăn ñu yan hlim brư̆ brư̆ êa đĭ tui, ñu đăo êdi tŏng ten ñu lĕ. Ten pơmă. Arăng lĕ ôh miêt êđuă wĕ. Êa anôk êdô anei sang anei hlâo dê êa lip yơh. Yua dê arăng bư̆ êa anei ñu čă đĭ pih dŏp pih sang anei. Ƀing điêt čăt anăn arăng lĕ mơ̆ng kơ ñu. Săm hiăm pă ñu lĕ kâo knang Aê Diê. Ñu ƀuh yơh. Leh dơ̆ng brư̆ êa đĭ dơ̆ng tŭ pơnăng sang ñu. Arăng đĭ nơ dŭk nơ tŭ ñu ñu lĕ êa. Ñu lĕ nơ kâo jao Aê Diê, kâo jao lĕ Aê Diê pơtlaih. Ñu ƀuh yơh. Leh dơ̆ng êa dŏp pih sang ñu tŭ tơkuai ñu hiăm pă. Dêh tŭ thăng tam ih nao čă tŭ ñu êđuă miêt, mă jih yŏng êđuă mơ̆ng anei anei. Hơdră Aê Diê leh brei kơ ñu. Ñu kăn ngă, ñu lĕ kâo jao Aê Diê. Rŭ kŭk ñu djiê hiăm pă. Ñu bưp, Khua Yêsu. Hiăm pă ñu lĕ. Ñu lĕ hiăm pă lĕ kâo djai mă lĕ ñu lĕ. Kâo ƀuh, ih ƀuh pơtlaih kâo lĕ Aê Diê. Hiăm Khua Yêsu lĕ. Kâo brei leh. Ƀing tơpul bruă. Ƀing tĭng kna nơ tŭ leh, ih ƀuh mơ̆ ôh. Yua dah rơnŭk hdĭp mnuih, Aê Diê yua mnuih. Ih ƀuh yơh. Ta kar kaĭ mơh, ƀu djŏ Aê Diê dŭng mơ̆ng ngŏ rê pơtlaih ih. Aê Diê yua mnuih lah, rơnŭk đưm Aê Diê yua pô ih. Rơkiao rơnŭk mơ̆ng ih hiăm pă, Aê Diê yua ană ih Yêsu Krist, tơ ƀă lap djiê brei kơ ta. Leh tơpăk lĕ ƀă dê, Aê Diê pơdah, dah dŏng leh anăn, ta kăn tui ơ lĕ mơh. Rơnŭk ta anei kar kaĭ mơh, kơn kâo Mi tam mă dŭng dlông, mâo kâo tam ih nơ hiăp ih pơtlaih anăn hă, ƀuh mâo. Tui mơ̆ dŏ sang krư̆ lu kâo găn. Kâo bưp pơ năm ha dê, ƀuh. Ta ƀu kiăng hiăp mơh hăng cán bộ anei, ƀing kâo thâo phô ñu lĕ, ƀuh yơh. Ƀuh Mi rê kâo hiăp tam, nơ kâo lĕ kơ ñu ki ƀlŏr đuč. Cán bộ anei đơ čăt ki ƀu khĭn hiăp lăm bai jai Mi. Mi rê nơ adŭng dlông tam ƀing djă tơlŏ djă kê rê hiăp ki lĕ khĭn hiăp ki, ki ƀlŏr. Bruă anet ih ƀu dưi ngă ôh bai jai bruă ih kăn tơ ta dưi ngă lĕ ană tring ah. Bruă kđi čar mơ̆ phar yơh ôh. Yua anăn tlei đăo hăng bruă ngă. Khŏm tơ thâo pơñen. Ƀu djŏ ôh Aê Diê, ôh Aê Diê, ôh čăt laih. Ih khŏm ngă lah. Bruă kđi čar ñu mơh lăp mơ̆ng ngor ih ôh. Yua anăn Dega News, dih dah kơ pih păng ayŏng adei ƀuôn sang ta hmư̆, mâo mnĭt mông mơ̆ng đŭng hlei hlâo pih mông leh, 12 mnĭt ayŏng adei ah. Rơkâo pap ñe kơ hŏk mơak ƀĭ krăp dlăng. Rơkâo ih kah pha lu hloh kơ tlei phing anei mơ̆ ruê, kơ rê ană čar kmar thâo. Kơ ni pih păng.